Буэ кэсипу, эргэмпу, кэсипу тэй дуй най хайду бини, панямба-да шаман тавгасу ун гоа. Вот. Най таондоани кэси мэн боадои бини. Саксо, най, хэм эй наду балди дякасал кэсини, мэн иди кэси эм боадоани бини. Вот. Най таондоани эм кэси би. Минду-дэ би? Синду-дэ би, минду-дэ би. Васяду-да би, Васяду. Лоча найду би? Лоча найду би гоа, лоча найду Бога, хони эгди най. Хачин дяка арбен бой. Церковьсал уден-дэ бичиэ. Шаман яяйни-да досчикая. Амбан пудыни-дэ досчикая, хони улэн. А Света, си дярими, си-дэ улэси? Конечно, дяриамби, ми дёгдо-да дяриамбиа. Эмучкэн бими. Эмучкэн бими.